दिक्खो, कदी-कदी अस बड़े ज्यादा परेशान होई जन्ने आं, तां अस किश बी सोचन समझने दी हालत च नेईं रौह्न्ने आं, और बड़ी गै ज्यादा चिंता करन लगी पौन्ने आं, और कुछ बी सोचन लगी पौन्ने आं, जिदे कन्नै साढ़े सोच च बुरे ते गंदे ख्याल आई जंदे आ, जेह्ड़े शैतान साढ़े दिमाग च लेआंदा ऐ। लेकिन अगर अस प्रभु यीशु मसीह कोल जाचै, तां भरोसा करो, ओह् साढ़ी सारी मुश्कलें दा हल करी दिंदा ऐ। जिʼयां अस बाइबल च पतरस दी क्हानी मिलदी ऐ कि इक बेल्ले च ओह् बड़ा ज्यादा परेशान होई जंदा ऐ, अपने आप गी उस परेशानियें ते मुसीबतें च कड्ढने लेई बड़ा किश करदा, पर ओह् कड्ढी नेईं सकदा। फिर ओह् हार मन्नी जंदा। पर यीशु मसीह उत्थै आई जंदा ते ओह् एह् आखदा ऐ, "मेरी गल्ल सुन।" पर पतरस बोलदा ऐ कि, "मैं बड़ी कोशिश कीती ऐ, पर किश हासल नेईं होया ऐ।" फिर यीशु मसीह आखदा जे, "जो अʼऊं आखना ऐ, उसी सुन ते कर।" फिर ओह् ओही करदा ऐ, तां उंʼदा ज्हाज बड़ी सारी मछलियें कन्नै भरी जंदा ऐ। तां इस चाल्ली उसी बड़ी सारी बरकत मिलदी ऐ, और ओह्दी जिंदगियें दी हर मुसीबतें ते दुखें दा हल होई जंदा ऐ। इस चाल्ली उसी जिंदगी च उद्धार ते भला मिलदा ऐ। ते ओह्दे कोला सानूं बी एह् सिक्ख मिलदी ऐ कि असें बी यीशु मसीह दे वचन गी मन्नियै, ओह्दियां गल्लां सुनियै ते मन्ननियां चाहिदियां, और ओह्दे कोल गै जाना चाहिदा। ते सानूं बी साढ़ी जिंदगी च उद्धार ते भला मिलग। प्रभु यीशु मसीह बड़ा दयालु ऐ। आमीन।